Gitong, yari gege gitong, kade sunari ang ngaramo. Agak ni takar kena. Hai, security-rang, name name, security-rang, public-ko asongatbo hai. Security-rang, public-ko asongatbo. Ike re·ba ne, re·baenga. Re·baenga, re·baenga. Broken rang, MS. Ia re·baenga ko. Re·baenga. Hai, an·ching uamangko manderangni chi gita an·ching jakchake dongaba amo. Ini de amo. Matric-kon chang 15 fail ong·enisa man·a da·nang biaba. Ia service-ko mo. Da·o somaiko uamang joljol nanga gita jakkalangaigen mo. Sakantinan good evening. Ia nambegipa somaiko man·anina Isol Debako mitelchengna gita namnika. Aro na·simangni mikkangrangko nike anga namen kusi ong·a. Aro ia somaini bako sakobade angko namnika gita man·angade. Indake plak songni nokni ma·gipara pagiparang, chiakolrangko cho·e, chirangko jakkalgiparang, sakantikon mitela. Indake chinga Skubar salon chinga iano ong·na gita man·achim. Indiba weather-rang namjani gimin aro sin·beani gimin chinga joljol Shillongchi chinga re·angaha. Unonisa chinga da·o Sunibaro neng·take mingna ia Rubibaro chinga ianona sokbana gita man·aha. Uni gimin na·simang ia somaini bako chinga na·simangko grongna gita man·aha. Aro chingaba namen kusi ong·a. Aro chingni skigipa pa Modi, Narendra Modiba namen kusi ong·aha. Na·simangni mikkangrangko niksoe. Uni gimin ia somaini bako chinga na·simangna bang·bea scheme-rangko chinga na·simangna agananggen. Aro na·simang sakantian scheme-rangko, na·simangni bag-ko na·simang ra·e re·angkachina. Come here, sir. Please come here. Jirap, bejana. Namaste, Salaram. Salaramni manderangko rimchaksoengana. सभी लोग को नमस्कार। Na·simang sakantikon salam ka·soenga aro rimchaksoaniko dakenga. हम इतना दूर से आया था। Anga chel·beaoni na·simangona gita sokbana gita man·aha. हमको यीशु मसीह। Angko Isol tom·tome dilbaha. बहन हो, भाई हो। Ka·sara angni jong ada, no abirang aro ma·gipa pagiparang. और माँ हो, पापा हो। Angni ma·gipa pagiparang. सब ठीक है ना? Na·simang plakan namtokengama? कौन कौन ठीक है, हाथ उठाओ। Sawasan angko namnika, jakrangko songatbo. और एक बार नमस्कार। Aro na·simangko changsatai anga salam ka·enga. मेघालय में हम फर्स्ट टाइम आया था। Ia Meghalayaona ian skanggipa A·chik a·songona ian re·baa first-gipa, angni first time ong·enga, skanggipa somoi ong·enga. ये मेघालय एरिया में इतना अच्छा है। Ia Meghalayao namen nambea chiring chibisikrang aro namen balwarang ka·sina. उक्किम एरिया को हम हेडक्वार्टर बनाएगा। Ukkiamo bia headquarter-ko rikna gita man·enga. और दिल्ली को हम कैंसिल करेगा। Delhiniko bia cancel ka·na man·enga. ये एरिया में आदमी अच्छा है ना नहीं है? Ia Ukkiam area-o mande namgiparang dongama dongjama, ua sing·enga. ठीक है। ये है। उसका नाम क्या है? Saint Henry. अच्छा। उसको हम 2018 में हम एमएलए बनाएगा। Uako MLA on·na gita man·engana. SPM Pamong. SPM Pamongna. और असिस्टेंट पास्टर। Assistant Pamongna. दूसरा मंडली में गया था। Bisong touring ka·na gita dingtang dingtang mondoli local-rangona re·anga. उसको हम विंगर दे दिया। Bia Winger bolsako on·na gita man·engana. ये उमथली एरिया, माउदांगोप एरिया, हम अच्छा रास्ता बनाएगा। Bia ia Maodangop aro Umtli ia ramako bia namen tarina man·enga aro tower-rangko rama joljolon on·na gita man·enga. मेघालय में मिनिस्टर आदमी अच्छा है। Meghalayani manderang namen namana. Meghalayani A·chikrang. और कॉनरेड भी अच्छा है। Conradba namen namana, mikkang namana aro mande silana. अभी हमको खाना दिया। Da·al ua Narendra Modina anga namgipa bijakrangko song·e on·na gita man·aha. वो खाना क्या है? Ua bijakara maia? वो खाना, वो सब्जी गाय है। Da·al bina matchu be·en song·ako on·na gita man·aha. इतना अच्छा है। Namen toa aro suk ong·a. Indiba sutani gimin anga namen cha·toaha. अभी उक्किम एरिया को हम नया रास्ता बनाए हैं। Ukkiamko bian gital rama on·enga. वो रास्ता को गाय कौन दायित्व करेगा? Ua ramako sabarang da·o daitio ra·na gita sing·engana, ia local mondoli ge·dokoni. उसका नाम, उसका नाम? Uani bimunga sako dongenna. धर्मेंद्र ओ संगमा। Oh, Dharmendra O Sangmako donna gita man·engana. Na·simang namniktokenma? और एक आदमी है, और एक आदमी है। Aro saksa mandeko donatgenna. उसका नाम थियोडस। Uani bimung Theodos Marak ong·ana. Umtli local. सुबह सुबह में हम टॉयलेट किया था। Bia da·si re·bamitingo toilet-chi re·angaha. टॉयलेट इतना कचरा है। Toilet-rang namen mitchiana mo. वो टॉयलेट खराब है। Namen mitchiana. प्लास्टिक में प्लास्टिक बंद रही है।